ए सोरी, मैं को कमाल लगाई लीजे। ए टेकड़ो मिनको भरई गयो तो सब उठा खाई जागा। ओ अगले बरे रोटा करता करता 8-10 बजी गी। ओ मोड़ो ही घणो वई गयो। कदी कुड़े पोसुवा ने कदी निंदुआ, काओ। शांति, कुड़े जई री कई, घणी जल्दी में लागी री तू। ओ दादा, आओ नी। ओ कई को थाए? काओ, क्या क्या है, घर क्या है कई? और भाभी अभी से मजा में? कई वो निंदनो इंदनो साल रियो कई? कुड़ाड़ी जई री थी क्या अबार? तगारो माथा पे थारे। ए दादा, पूछे ही मत, अतरो हेड़ो व्यो है एलके तो। अरे सोयाबीन भली या भली, अरे बोकनो ने हामो ने कई वीरो कई। ए दवा सांटी दी, करपा सले दिया, तो ही हेड़ो है। ओ मारा बा, ओण हेड़ो व्यो अतरो तो कदी नी व्यो है दादा। ए, मु तो राखी पे लेवा आयो। 10 खान दन रहिया, तो एलके बाई ने क्यो के सोरी घणा साल वई गिया राखी पे लाया ने, तो एलके 8-10 दन ल्या पेला, भेरा री लेगा मारे। दादा, एलके तो राखी पे आवाज कोनी, अतरो हेड़ो व्यो। कई हवा ने ती 8-10 दन पेला लेवा आया तो होई रो कत रात दी। ए, हेन दन आऊआ, मु तो आऊआ तोई। मारे तो जणा आईरा निंदवा वारा। 10:30 बजी गी दादा, मारे जणा आता ही वेगा। ने मारे पेमलिया का भाई जी लड़ेगा, मु वहाँ जणा हमार ना जाइने। ओ मारा बा, जणा आई जागा, मारे पानी की डब्बी भरनी। ने वी आई ने सब वाता करेगा वहाँ हेड़ा पे। मंडे थोड़ी कई वी। ए, मु जाइने मनानी पड़ेगा वहाँ सबे। ए हाँ, हाँ, देखी माना सी काम वारी। यो तगारो एटा उतारी ने मो बेवा की तो खे, सा तो पा। जणा आईरा तो माकी खेती है, माके आवे जणा तो। ओ, तो पेली बार जणा आईरा निंदवा वारा। ए दादा, मैं सल जा तू, मैं सोरी है, वा सा वणे ने पाई देगा तू। ने देख, मो तो डबा कोनी अबे। मारे तो निंदा वारा दाड़किया आईरा। ए, वी आई ने बेठा रेगा वहाँ। वणा सबे कामे लगाना पड़ेगा देख। तो मु तो निकलूंगा देख। ने भाई ये की दीजे कि राखी के दन आऊंगा मु। ने नी मारे निंदायो तो मु तो जन्माष्टमी के बाद आऊंगा। ने 8-10 दन भाई के भेरा री लूंगा। ए मारी बेन, मु थारे माँ जणियो भाई हूँ। मु आयो तो मारे भले रुके न रुके थोड़ी खान, आधो खान घंटो मो सा पानी पूसी ले, वात कर ले। तू तो काम है रोई री। ए, आखी उमर ही काम करनो, मल ले। देखी माने सी काम वारी। ए दादा, तू तो तू ही रेवा दे। वहाँ पीरे मी एक रात भले मलवा आवा। तो भाभी ये का मी कि भाभी, आज निंदा मत जाओ, मैं के होड़े रही जाओ या एक रात। एक दन ही तो आया मी। तो कोनी, निंदा जानो पड़े ने, जणा आईरा ने, हेड़ो घणो वीरो ने, थी सालता हो तो थी सालो कोनी, थोड़ो खान निंदा जन वाता करांगा। काहे? थारे घर वाली तो यूं के माए ने, मो कीरो के मु काम में जीव भर री। ए, मु तो कोई लेवा नी आईरो तो, बाई ने क्यो मो के सोरिये कदी राखी पे नी लावे, कदी राखी पे नी लावे, तो मु तो हमें पगे एलके 8 दिन पहला लेवा आयो तो। वा नी आवे तो मो पहला फोन करने पूछनो तो, मारी गलती वई गी। देख दादा, पानी घणो पड़ियो एलके ने निंदवा को टेम मलियो कोनी, ने हेड़ो घणो बड़ो वई गयो तो दवा थी मरियो कोनी। तो निंदवा की टेम जाई री है, ने फिर सोयाबीन बड़ा बड़ा वी जागा तो फिर हेड़ो होदनो मुश्किल वी जागा, ने फिर बड़ा सोयाबीन में निंदा ही रो कई। टेम जाई री दादा, मु कोई पीरे नी आऊआ रात दी, ने भैया की दे जन्माष्टमी बाद आऊआ मु, ने अबार मु निकरा दे आती, मारे जणा खोटी वीरा। तो मतलब एलके राखी पे तू आगास कोनी? ए, मो तो घणी आवाई कीरो का दादा तू, ने भाभी जागा वणा ही पीरे राखी पे। ए, मो तो कोई मालूम कोनी कुण जागा ने कुण आगा। बाई ने क्यो तो ने मारो ही मन तो कि तू एलके राखी पे आवे, ने थारती निंदनो नी छूटे तो तू जाने। जईरो मु तो, ने कोई मारे तो सा नी पीनी, सा तो पी लूँ मु, सा पीवा थोड़ी आयो तो मु कई। सा तो होटल पे पी लेतो मु। अरे दादा, अशो कई आमनो करिया, रुको तो सही। अरे रोटियां जीमी ने आया कि घर से जिमोगा? आज रोटियां जीमुआ कोनी ने वरत भी कोनी मारे। जईरो मु तो।